ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཚང་མ་སན་ཏེ་འགྲོ་གཟིགས་སེ་འགྲོ། ད་ཏེའང་ང་འི་དྲུ་མིང་ལ་ལམ་ཅོན་ཅང་སྔན་མ་ན་ང་སྐུར་མེད་ཅོས་པིན། དག་སང་སྐུར་མེད་ཅོས་པིན་པ་ཨིན་ནང་ཏེ་ཐུགས་སྣང་ཅིག་མ་ས་བཞག་ལེ་སལ་ན་ཏེ་ནེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་ལས་མང་མོ་སོང་། ལམ་ལེབ། སེམས་སྡོམ་རི་མོ་མང་རིག་སོང་པ་སང་ན་མི་ཀུན་མི་དལ་ཆ་རིག་སོང་པ་སང་ན་ཏེ་ནེ་རི་སྔ་ཐོག་གོ་ཏེ་ང་རང་སྔ་མོ་རིག་ལངས་པིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཆུ་ཚོད་པོ་ཙམ་པེ་ག་ལངས་པིན་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ་ང་4་ན་ཕེད་ཅིག་ག་ང་ལངས་སེ་ལག་པ་ཁྲུས་སེ་ཏེ་ནེ་ཆུ་སྐོལ་ཅིག་གི་འཐུང་སེ་ན་ང་ཡུལ་ལི་གོ་ན་ཇུག་ཚག་པ་ ཙ་པིག་གི་ཞིག་ང་གྲུལ་པིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡུལ་ལི་གོ་ན་ཇུག་ཅི་བ་གྲུལ་པིན་ཟེར་ན་ག་ཡུལ་ལི་གོ་བ་གྲུལ་པིན་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ་ང་དྲུ་བིང་སི་གོ་ཡུལ་ལི་གོ་ན་ཇུག་ཚག་པ་གྲུལ་པིན། ཏེ་ནེ་ང་ཤུག་པེག་ཙ་པིག་སལ། ཏེ་ནེ་སུ་རུ་པ་ཙ་པིག་སལ། ཡང་ན་ནི་ཕེག་ཙ་པིག་ཁ་ར་འོ་མ་ཡ་རང་སི་ཀུ་རམ་ཏེ་ཙོགས་པོ་ཙ་པིག་རིག་སལ་ཟེར་ས་པིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་དུ་ཁྱེར་ན་ཅི་བ་དུ་སིན་ད་སུ་ནི་ཁོ་པ་ཏ་རྒྱག་ཁན་སལ་སལ་པོ་སོང་པ་ཟེར་ན་ཁོ་ར་ཅོན་དུ་བ་ནོག་ད་དུ། ཡ་ཁྲིག་སོང་ཟེར་ཁན་མང་ཆེ་མི་མང་ཆེ་ད་ཁྲིག་སོང་ཁྱེད་རང་མ་ན་སྐུར་མ་ཅོ་ཅེས་པོ་ལ་ཟེར་ཁན་ནང་མང་པོ་ཡོང་ཟ་ལེ། ཨོ་ཧོ་ད་ཤེས་ཏུ་ཏུ་ཡ་ས་ཁྲིག་མ་སོང་ཟེར་ཁན་ད་མང་སྤེ་ཡ་ལེ། ཏེ་མི་མང་ཚང་མ་པ་ཏང་བིས་མེད་ཅིག་མི་ནི་ཏེ་གི་ཆ་མ་ནོག་ཡ། བུ་ཏི་རིལ་ཙ་ཟེར་ཚེ་ག་ཏེ་གི་སང་དུ་སངས་པོ་ནེ་རི་བོ་སངས་ཆོས་སངས་པོ་ང་རང་མ་ན་ད་དུ་ན་ཟུ་ཚོགས་ཏང་སེ་ཁྱོངས་སེ་ཤུག་པ་ཏེ་ནེ་ཤུག་པེ་འབྲེལ་པ་མི་མང་ཟེར་དྲུ་བིང་སི་མི་མང་ཚང་མ་ག་ལ་ཁྱོངས་པིན། ཏེ་ནེ་གི་སངས་པོ་ཏེ་གི་ཏང་སེ་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ་སངས་སྐོར་ལ་ད་ས་ངེ་ཞག་ངོ་འཕྲོད་པོ་ཨིན། ཏེ་ནེ་སངས་པོ་ལ་ཏེ་གི་ཡལ་པོ་མ་ན་ཏེ་གི་ལམ་པི་ག་ཅུང་ཀ་ཨ་ཟུག་ནོག་ཅུང་ཀ་ཁ་མ་རེ་ཁེས། ཏེ་ནེ་ཡང་དཀར་པོ་རྒྱ་ཟུག་ཅིག་ཨ་ཀ་རྟེན་འབྲེལ་སུ་ལ་ཅ་གར་དཀར་པོ་ཅོ་ཞིག་ཨ་ཀ་ཏང་སྤེ་ཡ། ཏེ་མིན་ནི་ཅུང་ཀ་ཁ་མ་རེ་སངས་ཟེར་ཟུག་གོ་ཡལ་གོ་སམ་པ་ཡལ་པོ་མེད་ཁ་མེད་གོ་ཤ་ནོག་པ་ཡ། ཏེ་ནེ་སངས་ཅི་ས་ནང་དུ་དུད་པ་བིང་གོ་ས་ནོག་ཟེར་རོ་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ཏེ་ནེ་ངེ་ཞག་གཟིགས་ས་ད་དག་ས་ཡི་ཀེ་སངས་པོ་ཡ་རེ་སུར་པ་ཁྱེར་ན་ནེ་ད་གྱར་སུར་སྐོར་ལ་ཡང་ཙ་པིག་ཤིག་ང་བི་ཌིའོ་ཅོས་སེ་ངེ་ཞག་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ཏེ་ནེ་ གཟིགས་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག་ཏེ་གི་དག་ས་བུ་ཏི་རྩ་དུ་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ཅུང་ཀ་ས་ཁོ་ད་ཅུང་ཀ་སུར་ཟ་ལ་ཁོར་ནོག་ཡང་ངེ་ཞེ་ཅུང་ཀ་ཅི་བ་ཁོར་པིན་སམ་ཅ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨ་སྐྱེ་ས་ཐོ་ལོ་དུ་རབ་ལང་སང་ཏལ་དུ་ཀ་བུ་ཏ་ན་ལ་ཕོ་གོན་ཚང་སེ་ཚ་ཚ་སན་མ་བི་ཌིའོ་ན་གཟིགས་སེ་ནོག་ཡང་སན་ཏེ་འགྲོ། དག་ས་ཏེ་གི་ང་ཟ་ཏེ་ནེ་སངས་པོ་ཡི་བྲག་པེ་ཡ། ཏེ་བྲག་ཕུག་པེ་ཡང་ཕུལ་ལིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཀེ་ན་ཡང་ཁོང་ང་ད་དྲི་བུ་རི་ཙོག་རི་ཡང་ཏེ་ནེ་ཅིག་ཅོག་ལེ་རི་ཙོག་རི་ཁུ་རི་དོ་ཏང་ངེ་ཞག་ཙ་པིག་ཤིག་ན་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ལིན་པེ་ཡ་ལེ། ཏེ་ཁ་བཏགས་རེ་ཡང་ཁོ་ཅི་ཆེ་ད་ཀྱིར་མོ་20་ཁ་བཏགས་ཤེ་ཅང་ཆ་མ་ནོག་ཡ། ཁ་བཏགས་ཆེ་མི་ཐ་ད་ནོག་ཏེ་རི་ཏི་ར་ང་ཏང་ལགས་སི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་པོ་ཡུག་ཅི་ནོག་ཟེར་པ་དང་ཁོང་ཐ་ད་ནོག་ཏེ་རྩི་བེག་གྱུར་སམ་སེ། ཏེ་པེ་ད་སུར་པ་ག་དུ་ཨ་ཡ་ལེ། སུར་རི་སྐོར་ལ་ཙ་པིག་ཤིང་སེ་ང་དུ་ཨ། ཡི་ཕུ་ལོང་ཛབ་ཛབ་པི་གོ་ལ་ཤིང་ཕུ་ལོང་པི་གོ་ལ་སེག་ཏོ་ཤིག་ཨོ་ཉང་ཏིང་། ཨོ་ཏེ་ག་ཏེ་སུར་པོ་ཏང་སེ་ཡ་ལེ། ཡི་བྲག་པོ་ཨིན་ནོག་སོན་ཏེ་ཡ་ལེ། ཏེ་ཏེ་གི་བྲག་པོ་ཕུ་ཆ་ཆ་སི་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་ང་བི་ཌིའོ་ཅོ་ཆ་བོ་མག་ས་པེན་ཏེ་ཉན་ན་ཏེ་ཡོ་ཅིག་ཆེན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་མ་ཡན་ན་ནི་ཨ་མ་ལེ་ལེ་བ་ཉན་ཆ་མི་ནོག་ཧེ་ལེ། མ་ན་མི་ཡ་རུ་ཏེ་བྲག་པོ་ལོག་ན་ཡ་དུ་མ་ན་ཁོག་ཡ་སུ་ཡ་ལེ། ཨེག་མེ་ཨེག་མེ་ཉེ་ཆ་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ཏང་བ་སོག་ཡ་གཟིགས་ས་ད་ཏེ་ཡ་སུ་ཡ་སུ། ཨི་ཙམ་ཡ་སོ་འི་ཀ་ན་འགྲུལ་ལུགས་འི་མི་ཀུན་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་ཙམ་འགྲུལ་ལིན་ཚང་དུ་ས་ཡི་ཅོས་པ་སང་ང་ཏང་སང་། དྲི་ག་ས་བི་ཀ་ན་ཁོང་ལ་ཨོ་པ་རེ་ཊར་འགྲུལ་ལིང་པ་སང་འགྲུལ་ལ་ཏེ་འདི་ཀེ་ང་ཏང་བི་ཌིའོ་ཅིག་ཉན་ཐོང་ཞིག་ངེ་ཅག་གཟིགས་པོ་ཏེ་ཕུལ་ལིན་ཏེ་བ། འི་བྲག་པོ་ཕུ་ཆ་ཆ་སི་ཕི་ཡ་ཏེ་སང་ན་སུར་པོ། སྒོ་སྡོམ་ཟུག་སམ་སེ་ང་ཏེ་ཞག་ན་ཕར་ན་ཀུ་ཤི་ཅོས་སེ་ང་ལེ་ན་ཡང་ཡོངས་པིན། མི་མང་སོ་དུ་ལ་ཐུང་ན་སེ་ས་ཚོ་མ་ས་ཚོ་ཏ་སོ་མ་ཏ་སོ་པ་ཅང་སུ་སང་། ང་དྲིས་པིན་མི་ཀུན་ན་ཏེ་ངེ་ཅག་སུར་རི་ཁྱེད་པིན་ན་སངས་རི་ཁྱེད་པིན་ན། ཡ་རྒྱན་གོམ་ཉེ་ཆོས་ཏན་ངེ་ཅག་ཞུ་བ་རི་ཕུལ་པིན་ན། ཟེར་པ་ཅང་ང་ཅག་ནི་ཅི་ཤེས་མ་ན་པ་ཏེག་མ་སོང་ཟེར་ཁན་ནི་གི་འདུག་ཡ་ལེ། ཏེ་པ་ཏ་ཆ་ཆ་མི་ནོག་ཏ་ང་ཏེ་པ་ཏ་ཆ་ཆ་མི་ནོག་ཏ། པ་ཏ་མ་ན་ཆ་ཆ་མི་ནོག་ཡ་ཏེ་ཕི་ཡ་ཏེ་ནི་ཡ། འདི་ཀེ་སངས་པོ་སངས་ལ་དུད་པ་བིང་ངོ་སོང་ནོག་ཡ་ལེ། སངས་པོ་རྒྱལ་དུད་པ་བིང་ན་རིག་པ་ཡ། ཁམས་སངས་ཆ་ཞིག་པི་ཏོག་སོ་ཡུན་རིང་མོ་ཚོ་ཆ་ཞིག་ཡ་ཏེ་ནི་ཁོང་བོ་ཏེ་ཁྱོང་ཏང་ང་འདི་ཀེ། བ་དུ་ཚང་མ་ཁ་བཏགས་ཤིག་ཁ་རེ་ངོ་། འདི་བུ་ཤུ་རིག་ཅི་ཏོང་ནེ་ཏང་ཡ་ལེ། ཨོ་བ་ཡི། थोड़ा सा इधर आएगा, तो 2 मिनट के लिए आना, 2 मिनट के लिए। चारों का चारों आ जाना। 2 मिनट के लिए चार आदमी आ जाओ पूरा। चार आदमी। 2 मिनट के लिए। अभी वापस जाना है, हाँ। देखो, यहाँ खतरनाक। हाँ। आ जाओ बोलो, आ जाओ बोलो। थोड़ा सा आ जाओ बोलो। 2 मिनट के लिए आ जाओ बोलो। आपने लोगों को इसमें बता देना। देखो। ཡ་ལེ་ཡ། ཡ་དེ་ནས་ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་ན་ནི་ང་དགོངས་པ་སལ་ལ་མཛད་ཀྱང་ནོར་འཁྲུལ་ལ་ཡོང་ཧྲི་ཆེ་ཅི་ནོག་ཟེར་ཟོ་དེ་མོ་མེད་འགྲོ། ཚིག་འགྲེལ་དེ་མོ་ཆ་མེད་འགྲོ། ཡང་གཅིག་དང་གཅིག་ཕོག་ཆ་ཆེ་འགྲོ། མི་མང་ལ་ཕོག་ཆ་ཞིག་སྤེ་ར་མིག་སེ་ཡོད་འགྲོ། དེ་ཡོད་ན་ནི་སོ་རི་ང་དགོངས་པ་སལ་ལ་དེ་རེ་ཞུ་བ་རུ་ཀེ་ཅིན་ཞུ་བ་ཉ་ལེ། དེ་ང་ནི་ང་ཏི་ཡུལ་ལི་ལ་ལམ་བུ་མགྱོགས་པ་རེ་སླེབས་ན་བསམ་སེ། ཕན་ཅི་ཐོགས་ན་བསམ་སེ་ང་དེ་སང་ཟུར་བཏང་ཆ་མེད་ཀྱང་ང་དེ་ན་ཅང་སང་བཏང་སེ་ན་ང་པྲོག་ཡོང་གོ་ཡོང་ག་ཅིག་ང་ཟུར་བཏང་སེ་ན་ཡོང་གོ་ཡོང་ཆ་ཞིག་སྤེ་ར་ཞིག་མེད་ནོག་ཕན་ན་མི་མང་ལ་ཕན། ཕན་ན་ཡུལ་ལ་ཕན། ཡུལ་ལ་ཕན་ན་ཡུལ་ལ་ཡར་རྒྱས་ཡོང་བསམ་སེ་དེ་ན་མཉམ་པོ་འགྲོ་ཆ་ཞིག་མེད་ན་ཡང་ང་རང་ཅིག་པེ་ཕི་ཡ་ཅིག་ཡང་བྱ་བ་ལམ་འགྲོ་ཆ་ཕི་ཡ་ཅིག་མེད། ओ भाई, भाई, इधर आ जाना। ཨོ་ཐེང་ཀྱུ། ཨོ་དོན་ཡ་ལེ། འདི་དྲག་པོ་ཅ་ཅེ་ལ་མང་པོ་གོ་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནི་བི་ཌིའོ་ཉན་ཏོང་ཟིག་ཁ་ཚང་མ་ཉི་ཟ་ཟིག་ས་ཟ་ང་ཀུ་ཤི་ཅུ་ཏེའོ་ཡིན། དེ་ནི་ཡི་ལ། དེ་ནི་ཡོང་ཆ་མེད་ན་ང་ཏང་སའི་བདག་པོ། རྡོའི་བདག་པོ། ལྷ་ཀླུ། ཆོས་སྐྱོང་དེ་དོ་ལྷ་ཁྲོ་ཚོགས་ཀླུ་ཁྲོ་ཚོགས་ཆོས་སྐྱོང་ཁྲོ་ཚོགས་ལོ། དེ་ནི་ཨ་ཟུག་སོང་སོང་ལོ་ཡུག་སོང་སོང་ཟེར་མོ། དེ་ནི་དེ་ཕི་ཡ་ང་ཚོ་དོ་ཡུ་ཊུབ་ཆོས་སེན། ཡ་ལེ་དེ་ནི་མང་པོ་ཡང་ཞུ་བ་མེད་ད། ཡི་ཞེ་ཡང་གཟིགས་སེ་འགྲོ་ཡ་ད། ཡ་ད་ནི་ཨོ་ཧོ་ད་སང་ལ་མེ་བཞིན་འདུག་ཡ་ད། སང་ལ་མེ་བཞིན་སོང་། ཡ་ཇུ་ལེ་ཚང་མ་ལ། ཡ་ཇུ་ལེ་ཚང་མ་ལ། སབ་ཀུ་ཇུ་ལེ། བའི་བའི། དེ་ནི་ང་དེ་རིང་བི་ཌིའོ་ཅུ་ཆ་མག་སད་པོ་དེའོ་ཡིན་ལེ། དེ་ནི་ང་ཞེ་ཨོ་པ་རེ་ཊར་རིག་གི་ཌི་ལིང་པ་ནོག་ཀ་བུ་ཏར་ན་ལ་ཞུ་ནོག་ཕུར་གོན་ཚང་ཟེར་ནོག་དེ་ནི་དེ་གི་ཁོང་ང་ང་དང་ན་ཡང་ང་ཅི་ཟོང་ད་ཅ་ཆུ་དོན་ཅ་སོལ་ཇ་དོན་ཅ་རིག་ཟུག་ཞིག་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཅ་ཟིན་པའི་དེ་རིང་བུ་ཅ་པི། ཆོས་བཟོ་ཅི་གཏོང་རིགས་སང་རིགས་སུ་རིགས་ཁྱོངས་པའི་འདོད་དང་སྤ་ས་ན་དེ་གི་ཁོང་ཇ་ལ་རིས་ཁ་ཆ་ཅན་ཡ་དེ་ཕི་ཡ་དེ་ངེད་ཅག་བི་ཌིའོ་ཅིག་ཚང་མ་གཟིགས་ཚ་ཚ་ས་ན་ཚ་དེ་ཡ་ལེ། आपने बहुत अच्छा काम किया, ठीक है? ओहो, सर, सर, सर। या भाई, तो बहुत अच्छा काम कर रहा है। अभी इधर से काम करना है, ये छोड़ना नहीं, ये छोड़ना नहीं, ठीक है? हाँ जी, हाँ जी। बहुत अच्छा काम कर रहा है, ठीक है? अभी हमारा गाँव में रास्ता नहीं, तभी तो हम आप लोग को रिस्पेक्ट करने के लिए लाया, खतक लेकर आया, ठीक है? या, ठीक है। या, जी, जी, ठीक है। आप लोग ने बहुत अच्छा काम किया, बहुत अच्छा काम कर रहे, ठीक है? बहुत अच्छा काम कर रहे, तो अपना सेफ्टी भी करना, ठीक है? अभी आप लोग को क्या लाया? ये लाया ड्यू। आप ज़रूर मिल कर पीना, ठीक है? मेरे को देने के लिए नहीं है। अभी ये में क्या है? मीठा वैसे छाना जैसे ऐसी चीज़ है, ठीक है? ये बस ऐसे नहीं है, ठीक है? पकड़ना, ये पकड़ो। उस दिन मैंने आप लोग को दूध भेजा, मिला? हाँ जी, मिला जी। हाँ, दूध भेजा था ना, मिल गया ना? मिल गया, मिल गया। अभी मैं कोशिश करूँ भेजने के लिए, ठीक है? ठीक है, ठीक। जितना मैं हो सके तो छोटा मोटा भेजेगा, बेटी तो मेरे को दान दौलत ऐसे पैसा देने के लिए कुछ भी नहीं है, ठीक है? ठीक। आप लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, होशियार से काम कर रहे हैं, ध्यान से काम कर रहे हैं, ठीक है? ठीक है, ठीक है। अभी मैं क्या बताऊँ, एक बार रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, थोड़ा सा रुक जाओ। मत तो लिखा रहा। ये, आपका शुभ नाम? हाँ जी। शुभ नाम, नाम? राहुल। राहुल जी, आप टॉफी, क्या बोलते, चॉकलेट खाओ, ठीक है? चोकोबोन। चॉकलेट, चॉकलेट। चॉकलेट है? हाँ, आपका शुभ नाम? मेरा देव। देव, क्या देव? देव तामाङ। देव तामाङ, ये लो। तो चॉकलेट खाओ। आपका? मेरा कृष्ण बहादुर। कृष्ण बहादुर, आप चॉकलेट खाओ। आराम से ध्यान से करना, ठीक है? ओके, थैंक यू। या, जुले। या, सबको जुले। जुले, वो तो जुले। सब काम करो, मेहनत से काम करो। थोड़ा सा वो छूट हो जाएगा ना, हाँ जी। तो हम लोग को बहुत शुक्रिया, ठीक है? या, अभी मेरे को देना, चा छू करने के लिए मेरे को जब मिलेगा, यार, रुको। ठीक है, ठीक है। वो बताओ, सच बताओ, ठीक है? ठीक है। तुझे से बहुत बड़ा आपको शुक्रिया। अच्छा से अच्छा, थोड़ा सा, मतलब, 15-20 मिनट के लिए थोड़ा सा होशियार करना, ठीक है? ठीक है, ठीक है। बहुत अच्छा, ठीक है। ओके, ठीक है। ये मिठाई है, ठीक है, पाँच किलो में। पाँच के खाना, ठीक है? ठीक है। ओके, thank you, bye bye। बाय। या जुले, तेने कौन सा, ओके, thank you। आराम से, आराम से जाना, आराम से ध्यान से करना, ठीक है? बाय, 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 उधर, उधर। चलो, आराम से। याले, बाय, बाय। जुले, होशियार करना। ཡ་ཏེ་ནེ་ཡོད་ཅི་མེད་ནེ་ངས་ཡང་ཐོང་ཅིག་ཟིག་ཟིག་ལ་ཕུལ་མེད་དག་ས་སེ་ཀུ་ན་མེན་ཏོག་ཨམ་པར་དུག་ཡ་ལེ། ཨོ་ཧོ་ད་མེན་ཏོག་ཅི་ཁོང་སྐེ་ལ་དག་ཆ་ཏུན་པ་ན་པད་ན་རྗེ་ཚོགས་ཡ་ད། སོ་རི། ཏེ་ནེ་ག་ན་ཁོང་ཀུར་ཕུལ་ལོ་ཡ་ལེ་ཨ་གོ། ཏེ་ནེ་ཡ་ཇུ་ལེ་ད་ང་ཅང་མ་ཞུ་ཅེས་ཤིག་མི་ནག་དེ་ག་རབ་སང་ཐ་ལི་ག་ང་དག་ས། ལེབ་ཀི་ལེབ་ཀི་ཆ་རུག་དེ་ཀ་ན་ཁོང་ཀུར་ཡ་ཆེད་ཀུར་ཚུགས་པའི་སོང་ཟེར་ན་ཁོང་མོ་ཤི་ཡོད་ན་དོར་ཐུག་ཟེར་ན་ང་ལོག་སེ་འོ་ཏེ་ནམ་པོ་ཆར་པ་པ་རམ་པ་རམ་རིག་བཏང་འདུག། དེ་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་ཨི་ཟ་ཅི་མི་ནེ་ང་བརྙན་ཐུང་པོ་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུ་མི་ཕུལ། ཏེ་ནེ་ཐོ་རེ་ཞིག་ཡང་མ་ཤེས་ཚེ་རིང་ལུས་ན་ནམ་ལངས་སེ་ཉི་མ་སྐྱིད་པོ་ནམ་ཟ་སྐྱིད་པོ་ན་ནམ་ནེ་ཚེ་རིང་ལུས་ན། ཡང་ཡང་རྗེ་ལུས་སྨོན་ལམ་ཏེ་ཚུགས་པ་ང་དགོངས་པ་ས་ལ་ཛ་དག་ས་ཨ་ཡོག་པོ་སྐྱེ་ས་ཐོ་ལོག་དུ་རབ་སང་ཐ་ཚོགས་དུ་ལ་ཀ་བུ་ཏར་ན་ལ་ཕོར་གོན་ཚང་སང་ཞུ་རོ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་དྲག་པོ་ས་ཆ་ཅེ་རོ་ད་ཁོང་ནེ་ཡང་མི་ཁྲ་བི་ཁྲ་ད་ནེ་ག་ཡང་བླ་མ་མཁྱེན་ཟེར་རེ་ད་བཏང་འདུག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཆ་ཚང་མ་སང་གཟིགས་ཚ་ཚ་ཏེ་ནེ་ང་མང་པོ་ཅི་ཞུ་ཡ་ལེ། ཁོང་ཨ་མི་ཁྲ་རིག་ཅ་རིག་དགེ་ཡུ་རིག་མེ་ནེ་ང་བཏང་རྒྱུ་ཡོད་ལ་མེད་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ་ཏེ་ནེ་ལམ་པོ་ས་བའི་གོ་དོན་སུམ་པ་དེ་ག་ཀམ་པེ་ཤར་ཉིས་ཟིན་ནོ་ཡ་དེར་ས་འབོག་པོ་ཅ་ཅ་དེ་བ་ན་བྲག་གི་ཡོག་ཚུགས་པ་ཅ་ཅེ་ནོ་དེ་བ་ན་ཟླ་བ་ཉིས་ཙམ་ཐ་ཙམ་གོ་རེ་ཟོ་དུ་བུ་ཏྲི་རེ་ཚེ་བའོ་ནོ་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཆ་ཚང་མ་ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་ན་ཏེ་ནེ་ང་བཀྲ་ཤིས་ཟིན་ཡུ་ཊུབ་པར་སྒྲུབ་ཡིན་ལ་དགོངས་པ་ས་ལ་ཛད། ནམ་ལངས་པ་ནམ་ཟ་ཡང་ཁོ་ད་ཕི་ཟི་རག་ལོ་ཡ་ལེ་ཇུ་ལེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་ན་ང་དགོངས་པ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ་ཚང་མ་ལ་ཏེ་ནེ་ཉིན་གུང་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ང་དག་ས་སྐྱེ་ས་ཐོ་ལོ་ན་གྱེན་ན་རབ་སང་ཐ་ན་གྱེན་ན་ཀ་བུ་ཏར་ན་ལ་ན་གྱེན་ན་བུ་ཏྲི་རི་ས་འཁོར་པ་ཡིན་ཡ་ལེ། ཨི་ལམ་པོ་སྔན་མེ་ལམ་མི་ནོག་སྔན་མ་དེ་ག་ན་དེ་ག་བྲག་ཅི་དོ་ཕོ་ལོང་ཅི་བྲག་སིག་སེ་རྡོ་སིག་སེ་འོ་དེ་ག་ན་དེ་ལག་པ་ཨི་ག་ཡོ་མ་ཆོག་ལ་ཨི་ག་འཛག་ས་ནོག། དེ་ཨི་གོ་ན་ཡང་ཨ་རི་པུར་པུར་པེ་ན་ལག་པ་ཨེ་སྤ་ཆོག་ལ་ཁོ་རང་ལ་ཡ་རེ་དེ་འོ་སྔན་མེ་ལམ་མི་ནོག་སོང་ཨ། དེ་མིན་ན་ཡང་ངེས་ཅི་ཡང་ག་རིགས་སྟན་ད་ཅི་སྟན་ད་སེམས་སམ་ཆ་རོག་དེ་ནི་ང་དག་ས་ང་ས་ཆུང་ཟེར་ན་ཡོག་རེ་ཡང་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཤང་དོང་ཟེར་ས་ན་ཐུ་ལ་ནོག་དག་ས་དེ་ནེ་རབ་སང་ཐལ་འཁོར་པོ་ཕུར་གོན་ཚང་འཁོར་ལ་དེ་བྲག་ལམ་ཟེར་རོག་དེ་ཨི་འཁོར་པོ་ལ་ཡིན་ཡ་ལེ། དེ་འཁོར་པོ་ལ་དེ་བྲག་ད་ཅེ་ནོག། དེ་ནེ་ཨི་བྲག་པོ་དུ་ཨང་སྤེ་ཨ་ན་དག་སྐན་ཅིག་ཡུ་ན་དག་སྐན་ཅིག་ཨ་ཡོག་སོ་པ་དག་ས་ག་སྔན་མ་དེ་ཡུ་ན་ཉེ་ཆ་ཅིག་ཟེར་པ་སང་ཤུག་པ་ས་སྐན་ཅིག་འོ་དེ་ག་འོ་ཚུགས་པ་འདི་དྲག་པོ་ཙག་ཙག་དག་ས་དེ་ང་ཏོག་དེ་ནེ་མ་ན་སྔ་མོ་ན་ལངས་སེ་ ཆུ་ཚོད་ཐ་ལམ་4་པ་ཞིག་ག་ལངས་སེ་4་ན་ཕེད་ཅི་ན་པ་ན་སུ་རུ་པ་མི་མང་སྐུ་ནི་གི་ན་ཟུ་སེ་ཡང་འབྲེལ་པ་ཁྱོངས་པིན་ཡ་འབྲེལ་ཤ་ཁྱོངས་སེ་སུ་རུ་པ་ང་ཅང་ང་ཟུག་ཤི་མེད་པིན་དེ་ང་འབྲེལ་པ་ཟུ་ཤ་ཤི་མ་གཏོགས་མིན་ཡང་ང་ཟུག་ཤི་མེད་པིན་སངས་པོ་ལ་ང་རི་བོ་སང་ཆོས་ང་རི་ལ་ཡང་ཚ་པིག་ཤི་པིན་དོ་ལ་འབྲེལ་པ་ཁྱོངས་པིན་ཡ་ལེ། དེ་གི་སུར་པོ་དང་སེན་སུར་པོ་ཅི་བ་ཟེར་ན། ས་བདག་ཀུན་ས་བདག་གཞི་བདག་དེ་ལྷ་ཀླུ་ཡོད་ན་དེ་ཀུན་ནི་ཕྱ། དེ་ནས་ཡུ་སུར་པོ་མ་ཁག་ཆ་ནི་ཀྱོག་དེ་ཕྱ་ང་དེ་སུར་པོ་དང་སེན་དག་ས། དེ་ནས་མི་ནི་ཅི་ལྔ་དྲུག་ཅི་ན་ཁོང་ཨ་ཡང་འཇལ་ད་འོ་ད་ཅི་སྐ་རེ་ན་ང་ལོག་སེ་ཡང་འགྲུབ་བིན་ཕྱོགས་ལ་ཆ་ཅེ་ལ་དེ་རིན་ཡ་ལེ། ཡིན་ན་ཟུག་སྒུ་ལ་ཕུ་ལེ་དེ་ཚུགས་པ་དེ་ནས་ཐོ་རེ་ཚུགས་པ་ཡང་དགོངས་པ་ས་ལ་མཛད། དེ་ནས་ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ནམ་ཐུགས་ཁམས་བཟང་ནད་མེད་ཚེ་རིང་ལུས་ཤིག་ཟེར་རེ་ག་སོ་བ་མ་ལ་ད་བེད་ང་ཅེ་ལམ་པོ་མགྱོགས་པ་སང་མགྱོགས་པ། འགྲུབ་བིན་སེམས་ཚེ་རེ་བ་ཡིན། ཁྲི་ཀེ་དར་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཁྲི་ཀེ་དར་ཚང་མ་འགྲུབ་བིན་སེ་ལམ་ཅོ་ཀ་ནི་ཁྲི་ཀེ་དར་ཚང་མ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་བྱ་དེ་ང་དེ་བུ་ཁྲི་རེ་ཚེ་བྲག་ལ་མི་ག་ན་ཞུ་སེ་ཡིན་དག་ས་ཡི་གེ་སུར་སུ་རུ་པ་རོག་པ་སུར། སུར་ར་ཅི་ཆ་རོག་ཟེར་རོག་དང་པོ་ཕེ། གཉིས་པ་ཁ་ར། ཞི་མོ། ཀུ་རམ། རང་རྩི། འོ་མ། མར་ཡ་ལེ། དེ་ཚང་མ་དེ་ནས་མར་ཁ་ལ། ད་འདི་ཡང་མང་ཆེ་མར་ཟུག་གོ་ང་ཏི་མར་མང་ཆེ་རེ་ཡོད་དེ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཨི་ཟ་ཅིག་མི་ནི་མི་ཞུ་དེའོ་ཚང་མ་མི་ཀུན་ན་སྔན་མ་སྐུར་མེད་ཅོས་པིན་ཙང་ཐུགས་སྣང་ཅིག་སལ་ཁན་མ་འོང་། དེ་ནས་ང་རང་བྱ་བ་ལམ་འགྲོ་འགྲུབ་པིན་ན་བསམ་སེ་རེ་བ་ན་ཡང་པོ་དེའུ་མི་མང་ལ་ཕན་ནས་བསམ་སེ་རེ་བ་དང་ཡང་པོ་ང་དེ་གི་སུར་པོ་དེ་གི་ས་ཕུལ་ཡིན་ཡ་ལེ། ས་བདག་གཞི་བདག་ཀུན་ཚིམ་ཤ་སི་ཕི་ཡ་ཡ་ལེ། ཡང་མང་པོའི་ཞུ་བ་མེད། དེ་ནི་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་ནི་ང་བཀྲ་ཤིས་ཟིན་ན་དགོངས་པ་སལ་མཛད། མི་མང་ལ་ཐུགས་ཁྲོ་སྐྱོ་ལོ་མི་ལོ། ཉེ་ཞ་ཚང་མ་མི་ནེད་ཅི་ 15 ཕི་ཡ་ལ་མི་ནོག། མི་ནེད་ 15 ལྷག་ཙམ་ཆེད་འགྲོ་དེ་ནི་མང་མི་ཡ་ལག་ཁ་འདྲི་མི་སི་ལག་ཡ་ཡིན་ནོག་མི་ནོག། ཉེ་ཞ་གཟིགས་སི་དེ་ནི་གི་ན་མི་ནེད་ 15 ལ་མི་ཡོང་སེ་སང་སུར་རིག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་གོང་སོ་ཇ་རིག་གི་བར་བར་ཡོང་ཆ་མེད་ན་ད་རེས་པེཀ་ཅོ་ཅེས་ཅིག་ཅོ་ན་དེ་ནི་བྱ་བ་ལམ་འགྲོ་མ་རེ་འགྲུབ་པིན་ས་མག་དེ་ཡུལ་ཕི་ཡ་ཡིན་མི་ཀུན་ང་ཧེ་ལེབ་ཅོས། ང་ཡ་ཏོ་ཅོས་སམ་ཁ་ཁྲི་ཀེ་དེ་རང་སྣང་བའི་འཁོར་ཆ་ནོག། འདི་ཨོ་པ་རེ་ཊར་ཁོ་ན་ཚ་ཡི་ཐུགས་ན་འཁོར་ཆ་ནོག་བ། དེ་མི་ཀུན་ནི་ང་ཡི་ཀུན་ན་ཡ་ཏོ་ཅོ་ཁན་ཅིག་འདུག། ཞོ་ཏ་ར་འོ་མ་ཁྱོང་ཁན་ཅིག་འདུག། ཡ་འུག་སིང་འུག་སིང་ཁྱོང་ཁན་ཅིག་འདུག། ང་ཅ་ཅི་ཏོང་རེ་ཁྱོང་འདུག། སོར་མ་རེ་ཁྱོང་འདུག། ཡ་དེ་འུག་སམ་ཁན་ཅིག་ཐུགས་ན་ཅིག་བ་ཀི་ཡང་ཁོ་ཟན་ཤི་རོ་ཏམ་སོན་ཏེ། ཨོ་ཨི་ཟུག་ཤི་ཡོང་ཅན་སྔན་མེ་སྤེ་རེ་དེ་ན་ནོག་བ་ཀི་ཅང་མ་ཅ་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་དེ་ནི་ཡ་ཇུ་དེ་ནི་ང་ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་ན་དེ་ང་བཀྲ་ཤིས་ཡུ་ཊུབ་ལ་དགོངས་པ་སལ། སྔན་མ་མི་མང་ཀུན་ན་ཞུས་པིན་དེ་གི་སང་སུར། དེ་ནས་དགེ་སློང་སྐོམ་ཉེར་ཀུན་སྐྱོད་པའི་དུས་ལ་ང་ད་མ་ན་སྐོམ་ཉེར་ལ་ཀ་དེ་ནི་མ་ན་ད་ཅི་ཨུ་ཚུགས་བཏང་སེ་སེམས་ན་མ་ན་ནི་ཞབས་ན་མགོ་ཚུགས་པ་ཕྱག་འཚལ་ད་འདི་སང་སྤོ་ས་ལེ་སྐྱོད་དེ་ན་ཁོང་ས་ཆང་འདུག་ཁོང་ཐུགས་སྣང་སལ་ཁན་ཅིག་དག་སོགས་པ་མ་སྐྱོད་ཚོགས་ཡ་ལེ། དེ་ནི་མ་སྐྱོད་ན་མ་སྐྱོད་ད་ང་རང་ཉན་ཁན་ཅིག་ང་ན་ཆོས་མཚམས་སེ་དེ་ང་ཨ་ལས་ཡོད་ཀྱག། ལས་ནི་ང་ཏང་མ་ན་བོར་ཐོང་དྲི་མ་བུ་ཅི་ཡང་ལས་མང་པོ་འདུག། དང་དེ་མ་ན་ད་ས་སྐོར་སང་འདུག་རྡོ་ཨ་སྐྱེ་རུག་འདྲ་སྐྱེ་རུག་ནི་ནས་བ་སྐྱེ་རུག་མང་པོ་སྐྱེ་རུག་པིན། ད་ང་མཐོང་པ་དེ་ངོ་ཤེས་མ་ཇང་གལ་མི་གལ་ལས་འདུག་དྲི་མ་བུ་ཅི་ཡང་ནི་མ་ན་ད་རུང་ཚར་ཆ་མེད་དེ་རིང་ཡང་ཚར་ཆ་མེད་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་དེ་རིང་ཉེ་ཞ་སབ་སི་ཀ་རབ་ད་ཤེར་ད་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་ན་ང་བཀྲ་ཤིས་ཟིན་ཡུ་ཊུབ་ལ་དགོངས་པ་ཇུ་ལེ། Good morning, ས་ཆ་ར་ཀལ། ས་ལམ་ཨ་ལེ་ཀུམ། སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས། ང་བཀྲ་ཤིས་ཟིན་གྲུབ་ཡིན་ཡ་ལེ། དག་ས་གྲུབ་ཡིན་ན་ཐུར་ལ་རབ་སང་ཐལ་ན་རྒྱན་ན་རྟ་ཆུང་ཚེ་འཁོར་པོ་ལ་སང་ཡོག་རེ་ནོག་ཏེ་ཤང་ལ་དོང་ཤང་དོང་ན་རྒྱན་རེ་ཡ། དེ་ནས་བུ་ཁྲིད་རི་ཚ་ཁོ་ལ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ན་ཏུད་པེག་བིན་དོ་ཡོད་དུ་ཏུད་པེག་ག་དེ་གི་ཅིན་ན་དེ་གི་སུར་དང་སེན་ཡ་ལེ། བྲག་པོ་ཚག་ཆག་ཆག་སི་ཕི་ཡ་སུར་སུ་རུ་པ་ལེ། སུ་ར་ག་དུ་བ་ད་སུར་པུ་ལ་པོག་གོ་ཟུག་ཆ་རུག་པ་མེ་ཞན་འདུག་བསམ་ཚེ་དག་ས་ཡང་ཏ་པི་ཤེས་ཡ་ཟུག་ཅོས་སེ། དེ་མེ་ཞན་ཆ་རུག་ཡ་དེ་ཕི་ཡ་ད་བྲག་ཀོར་ཀོར་ཆེན་ཏག་སྟོན། དེ་ནས་སུར་པོ་ལྷུང་ཟུར་ལ་བཏང་གོ་ས་ནོག་ཟེར། ལྷུང་ཟུར་ལ་ནི་མི་ནི་གཅིག་ཅི་ཡང་འགོར་ཆ་མི་རུག་ཡ་ལེ། ལྷུང་སྤོས་མ་ནི་མེ་ཨེག་དམ་ཞན་སོང་སེ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཕོར་གོན་ཚང་ཚང་ཟེར་ར་ནོག། ཀ་བུ་ཏར་ན་ལང་ཟེར་ར་ཡ་ལེ། དེ་སྔན་མ་དེ་ནས་ང་ཅག་ཡིན་ན་ཨ་ཟུག་གི་ནོག། རྟ་བོང་ས་ཡི་གེ་ན་ཧྲུལ་ལ་ནོག། དེ་ཇག་སྟོན་ན་ཕར་ན་དེ་ཡོག་པོ་ན་ག་རི་ཧྲུལ་འདུག། དག་ས་ཆུ་བི་བ་ས་ན། དེ་ནི་ད་ལོ་ཀུན་ཁ་ཉུང་ཙེ་ཡོག་པ་ས་ན་ཡང་ཉམ་པོ་ཉམ་པོ་ཤ་ཏང་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཆུ་ཉུང་ཉུང་པ་ཡི་དྲག་པར་བེན་དག་ས་དྲུལ་ནོག་ད། ཞག་མ་ 10 15 20 དྲུལ་བ་ཙམ་ཅིག་དྲུལ་དེ་ཐིན་ན་ཆུ་མང་པོ་འཕེལ་ཆ་ནོག། ཡང་ཉི་མ་ལོག་སེ་ནོག། དེ་ཆུ་མང་པོ་འཕེལ་ན་ཉི་ཁྱིམ་ཡོང་ཟེར། ཉི་ཁྱིམ་མང་ཆུ་མང་པོ་ཡོང་ནོག། དེ་ནས་དེ་སོང་པ་ས་ན། དེ་ནས་འདི་ག་འགྲུལ་ཆ་སྤོ་ཡོག་པོ་ན་ག་རི་འགྲུལ་ཆ་ནམ་མོ་ཡིན་ཡ་ལེ། དེ་ནས་མོ་ནམ་མོ་ཡིན་ཟེར་ན་ཡང་ཡི་ཅག་དོ་ཉེ་ཞེ་ཉེ་ལམ་མ་དེ་ཡོག་ས་མེད་འགྲོ་ནམ་མོ་ཡིན་ཅི་རོག་བསམ་ཆ་རོག། དེ་ནས་འུ་འགྲུལ་ཆ་ལ་ཀག་སྤོ་རིག་ཆ་ཆ་ཡིན་ནོག་ས་མ་ཡ་ལེ། ཡི་དྲག་པོ་ས་ཆ་ཆ་ཡིན་ནོག་ད་སོང་ཨ། དེ་ག་སུ་རུ་པ་ཡི་གེ་སུ་རུ་པ་དང་སེན། ཡ་དེ་ནས་ག་ན་གཟིགས་ས་ད་ད་ག་ཡི་ག་ན་ཐུར་ལ་དེ་བུ་ཏྲིལ་ཚེ་ལམ་མོ་ཁྲང་པོ་ནོག་ལམ་ཁྲང་ཡ་ལེ། སྔན་མ་འགྲུལ་ཆ་ལམ་ཁྲང་ལོ་དང་ཅིག་ཤ་ན་ཟུག་ཅིག་ཅང་མེད་ཀྱག། སྔན་མ་དག་ས་ཟུག་པ་པི་མེ་མེ་ས་འགྲུལ་ལེན་འདུག་སེ་ནོག། དག་ས་ཟུག་པ་ང་རང་འགྲུལ་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ་དེ་ནས་ག་ན་གཟིགས་ས་ད་ཡ་ལེ། ཨོ་ཧོ་ད་དུག་མ་ཆ་ཆོག་ཆོག་ཡ་ཐུར་ལ། དུ་བ་དེ་ག་ན། ས་ཡ་ཟོ་དུ་ཡ་སྐམ་པོ་ཆ་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། ཨ་ག་འདྲག་ཆ་དེ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ག་སུ་སང་སྤོ་ཡི་གེ་དང་སེན་ཡ་ལེ། སུར་པ་རྒྱན་ནོག་དེ་ཡ་ལེ། དེ་ན་ག་རབ་སང་ཐ་ལེ་ནོག་ཡ། ཡོག་ག་སྐྱེ་ས་ཐོ་ལོ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཡང་ཅི་ཞུ་ད། དེ་ནས་དེ་ཅག་ན་མི་ཀུན་ན་སྐུར་མེད་ཅོས་པིན་ད་ང་ད་སུ་ག་སང་སུར་རིག་ཁྱེར་གོ་ཤ་མ་དེ་འོ་ཕུ་ཆ་མུག་ཟེར་ཁན་ཅི་ཟེར་དུག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་སང་སུར་ཁྱེར་ཁན་ཅིག་ད་མིག་ཨི་ཟུག་ཞིག་ད་ཡང་ཅི་ཟོ་ག་རེ་ད་ད་ལས་མང་པོ་སོང་པ་སང་ན་ལས་མ་ཆ་རྒྱུ་ཡོད་མི་ཆ་བ་ཡ་ལེ། ཡ་ལ་ཞིང་བ་བན་ཅེ་ཞིང་བ་ནོག། དེ་ཐིན་ན་ཞིང་ཆུ་ཏང་ནོག། དེ་ཐིན་ན་ཡང་བན་ཅེ་དྲུག་པའི་ཅོང་ལ་ཕར་ན་དེ་ནི་ཨོལ་རྔ་ཅེ་ཤུ་རུ་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཡང་ཨི་གེ་སང་སྤོ་ཡི་གེ་དང་སེན་དེ་ནི་ཨི་གེ་ན་ཁོང་ཨ་ཡང་ཁ་ཏག་བ་ཏག་རེ་ཆ་ག་ཆོ་རེ་ཡང་ཆ་ག་ཆོ་ཟེར་ར་མ་འདྲི་མ་འདྲི་གེ་ཁྱིམ་སང་སེ་ཡིན་ནོག་ས་མེད་ཅོ། དེ་ནས་ཁོང་ཨ་ཟ་ཆས་འཐུང་ཆས་རིགས། འབྲི་བུ་ཙོགས་ཇུས་རིགས་ཙོགས་རིགས་ཡང་འདི་ཙོགས། ཅོག་ལེ་ཏོ་ལེ་རིགས་ཙོགས་རིགས། ཅོག་ལེ་ཏང་སེ་ཟེར་ནི་ཉེ་ཞ་ཕྲུ་གུ་ནོག་སམ་ཆ་ནོག་ཕྲུ་གུ་མ་ནོག། ད་མི་ཡང་ཙི་བེག་ཅོ་ན་ཁོང་ཨ་ཟ་ཅི་ཅོ་ན་དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནི་ཡི་ཟུག་ཅིག་ཡིན་ཉན་ཐོང་པོ་ཡ་དག་ས་གཟིགས་ས་ད་ཡིན་འདུག་བ་རེ། ཨེ་ཀ་མི་ཡང་ད་འོང་ངོ་དེ་ཅི་ཅ་ནི་འོང་ཡོང་འདུག་བ་ཡིན་འདུག་བ། ཡི་དྲག་པོ་ཅ་ཅི་ཟིན་ནོག་དོ་མང་པོ་སྐོར་ཅི་ཟིན་ནོག་ཡ་ལེ། དག་ས་དྲང་ས་ཀྲུ་ལ་སྔན་མ་ང་ཅ་ཆུར་ག་ལ་པིན་དེ་ཀ་པིག་མོ་ཚུགས་པ་འོ་དེ་བཏགས་པའི་ཡོག་ཀུར་ཕུ་ཏང་བཟོ་ཡ་ལེ་གཟིགས་ས་ད་ཉེ་ཞ། དེ་རིང་ཉེ་ཞ་ཉན་ཐོང་གཟིགས་ཁ་ཚང་མ་སབ་སི་ཀ་རབ་ཟེར་ཤེར་ཟེར་དེ་རིང་བ་ལ་ཀྲིང་ཏང་ཆ་ལ་ད་ད་གང་ཀྲིག་མི་ནི་མེད་པ་ནོག་དེ་གི་ཏང་ཆ་ལ་དེ་ཡར་བཅོས་ན་ཡིན་ནོག་ཁོང་མི་ག་བཞི། ངས་ཡོད་ཅོག་པ་ད་དེ་གཅིག་ཁ་ཅིག་བཅོས་སོང་མིན་ན་བསམ་བསམ་སོ་ར་ཡ་ལེ། དེ་ག་རིས་ཀྱི་དུ་བ་མི་ནོག་ཡ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་སང་ཟ། དེ་ག་འབྲེད་ན་བུད་ན་མ་ན་དཀགས་པོ་མི་ནོག་དེ་མི་རིས་ཀྱི་དུ་བ་དེ་པ་ཡ། ང་ཏང་ས་བདག་གནོད་པ་མི་འབྱུང་ཅེས་ཟེར་པ་ཡ་ང་ཏང་ཉན་མཁན་པོ་ཅོ་ཉན་ཅེས། ཉན་མཁན་ཅོ་ཉན་ཅེས་ཟེར། ང་ཏང་ཅོ་མི་ཉན་ཅེས་ཟེར་ང་ཏང་བ་ལ་ཁྲིང་གཏོང་ཟ་ཉན་ཅ་མ་ནོག་ང་ཏང་ང་སང་སུར་ཡ་སོར་ཀ་སེར་སྐྱེམས་གང་ཤག་ཙོགས་ཕུལ་ཉན་ཅེས་ཡིན་ནོག་བསམ་མ་ར་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་ནས་མང་པོ་ཡང་ཅི་ཞིག་ཡོད་མང་པོ་ཞུ་ན་ཉེ་ཞ་སྙན་ཁོ་ལེ་འགྲོ། དེ་ནས་ཨི་ཀ་ན་ཨི་ཀ་སངས་ཁོ་རང་པོ་ཤུག་པ་ནང་ལེའུ་སང་ཆོས་སངས་ཆོས་སེ་གི་དང་སིན་དག་ས་ང་ཏོག་ན་ང་བསྡུས་ཏེ་ཡར་དེ་མི་མང་སུ་རེ་ག་ན་དེ་ནི་ཨ་སྟག་པི་ག་ཨ་དུ་ཨ་ཕོ་ལོང་ཅི་ག་ཨ་དུ་ཅུར་ཅུར་པེ་ཙ་ད་འོ་དི་ག་སུ་རུ་པ་ནི་ཡ་ལེ། དེ་ད་ཉེ་ཞ་ཡང་གཟིགས་བུ་ལ་ཅི་ཕུལ་པིན་ཟེར་ན་ཅི་བ་ཅོ་སིན་ཡང་དེའང་ཐུགས་ལ་དགོངས་སུ་དུ་ཉེ་ཞ་ཡུ་ཊུབ་ཅོ་ཅེས་ཕི་ཡ་ཅོ་སེ་ནོག་བསམ་ཆ་རང་ཡུ་ཊུབ་ཅོ་ཅེས་ནང་དེ་ན་ཁྱད་པར་ཀྱོག་དུ་སྟན་ན་མི་ཀུན་ན་དེ་ནི། ཨི་ཀ་ལ་ཅོ་རུག་ཨི་ཀ་བྲག་ཅ་འདུག་ཁྲི་ཀ་དེར་ག་ཟུག་ཤེས་ལ་ཅོ་རུག་སམ་ཅ་པོ་དོ། ཉན་ལམ་པོ་ཉེ་ཞ་ཉན་ཐོང་པོ་ཉེ་ཞ་དེ་ནི་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ལེན་ཡ་ལེ། དེ་ནི་དེ་ཞག་སྔ་ན་དྲག་པོ་ཅ་ཚར་རེ་ནོག་དག་ས་རི་ཀ་ན་ཅ་དེ་ནི་ནོག་དེ་ནི་ཡ་ང་ཡང་ཁོང་ཨ་ཆ་ད་རོ་ད་རི་སྐ་རེ་ཅི་ཟོ་དག་སི་ཙོག་ལ་ཅོག་ལེ་རེ་འོ་ར་རི་ ཅི་ཐོང་རི་ཁུ་རེ་དོ་ཟ་ཅེ་ཐུང་ཅེ་རིག་ཙོག་རིག་དེ་མང་པོའི་མེད་དེ་ཡང་ང་རང་ཕུ་ཐུང་ཐུང་ཐེ་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཕུ་ཐུང་ཐུང་ཐེ་ནས་ཡང་གྲང་མོ་ཡོང་དུ་ཡར་ལ་ཡར་གྲང་མོ་ཡོང་དུ་ཟེར་སོང་། དེ་འོང་མེད་ནོག་ཡང་། དེ་ནས་ཕུ་ཐུང་ཐུང་ཐེ་མ་ལབ་ཡང་ཙ་པིག་ཞིག་ཡང་ག་རིབ་འཁོར་བ་ཡང་ཉལ་བ་ཅན་ཙོགས་ཤིག་ཡང་འདིའུ་ཞིག་མ་ན་མི་ཞིག་དང་འདུ་ལ་ཅི་མེད་ཀྱང་ཅི་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནས་ང་རང་སྟུན་པའི་ཁོང་ཡང་སོ་ཇ་བ་ཇ་དུན་ཅ་རི་ཙོ་རི་ཅི་ཐོང་རི། ཇུ་ཇུ་རི་ཙོ་རི་ཁུ་རི་ཁྱོང་སེ་རི་ག་ཕུལ་ལེན་ཙམ་སེ་རེ་བ་ཉ་ལེ། ཡ་དེ་ནས་ཟིག་ས་ས་ཐག་ས་སྐམ་པེ་ཤ་དེ་ཟ་ན་ཕར་ན་དེ་ཟ་ཟླ་བ་གཅིག་ཨབ་རིལ་ན་ང་ཚང་མ་དྲག་པོ་ཅ་ཟ་ནོག་དེ་ནས་དེ་ཡང་དྲག་སྔན་མ་རུ་རུ་ཡང་ཟིག་ཁན་ཚང་མ་ཟིག་ས་འགྲོ་དེ་ནས་མ་ན་ཆུར་ག་ཆེན་ཀག་སྤོ་དུན་དོ་ཆ་ ཆ་ཚོང་ས་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ཡིན་ནང་ད་ལག་ས་ཡི་ཟི་ཚིག་པ་སླེབས་སེ་ནོག་དེའི་དྲག་ཟུ་རུ་ན་བི་ཏིག་ཅོ་ན་ནི་ཡི་ཟ་འཇིགས་ཤེས་འདུག་ང་རང་འཇིགས་ཤེས་འདུག་ཡ་ལེ། ཧྱམ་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 ཁོ་རག་འདུག་དྲག་པོ་ལོག་ཤེས་ཅ་ཙོག་སང་ཐོ་ཤ་མེད་ད་ངེས་ཤེས་ཟིག་ས་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ་ཟིག་ས་ཡ་དེ་ནི་ངེས་ཤེས་ཨ་ད་ན་ཉན་ཆ་མི་རག་ག་ནི་མག་མང་ག་ཨེ་ཀུ་ནི་རེ། ཡ་ལེ། ཟིག་དོ་ལེ། ཡ་དེ་ནས་ཟིག་ཅིག་ཡི་ཚང་མ་ཅོ་སེ་ནོག་ཡི་ཚང་མ། དེ་ནི་མ་འཇིགས་ཤེས་འདུག་ཨ་འོ་དེ་ནི་མགོ་ལོང་ཟིང་ཟིང་འཁོར་ར་ཡ། དྲག་པོ་འཇའ་ཆེ་ལ་མ་རི་སིལ་པ་ཡ། ཡང་ཡིན་ས་ཟིག་གུ་ལེ་གུ་ལེ་ཙ་པིག་ཞིག་ཟིག་ཀྱང་། ཨོ་ཧོ། ང་རང་མགོ་ལོང་འཁོར་ར། ཨ་བའོ་ཡ་ལེ་དེ་ནས་འུ། བུ་ཏི་རི་ཙེ་ནོ་བུ་ཏི་རི་ཙེ་བའོ་དེ་ག་ན་ཡོད་པིན། ཙ་པིག་ཤིང་ཡི་ཟ་ཟིག་བུ་ལ་ཕུལ་ཏང་ཡ་ལེ། ཆང་པོ་བ་ལེ། བུ་ཏི་རི་ཙེ་ཁྲང་པོ་ཁ་ག་འདུག་ག་རེ། ཡ་ལེ་བུ་ཏི་རི་ཙེ་ཁྲང་པོ་ནོག། བུ་ཏི་རི་ཙེ་བའོ་ཨ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་རིང་མོན་ཤི་གུན་སྐྱོད་དེ་འདུག་ལོ་པ་རེ་མོན་ཤི་གུན། སྐྱེ་ས་ཐོ་ལ་ལོག་སྐྱོད་དེ་དེ་རིང་མ་ལ་མ་སླེབས་ཡ་ལེ་སླེབས་པིན་ན། དེ་ཉམ་པོ་ཡང་མཇལ་དར་པོ་ཉམ་པོ་སྐར་ཏང་ཆ་དག་པ་ཡ་ལེ། དེ་རིང་འབྲི་བུ་རི་ཀོ་ཀོ་ཀོ་ལ་རེ་དེ་ཅིག་གི། ཀོ་ཀོ་ཀོ་ཐོ་ཀོ་ཀོ་ཀོ་ལ་ཟེར་སོ་རེ། ཡི་གེ་ན་བའོ་ནོ་བུ་ཏི་རི་ཙེ་བའོ་ཡ། དེ་ནས་ཡི་འུ་ང་དེ་ཅག་སྐོང་ཙ་ར་བ་རེ་ཁྱོང་ཚུན་ད་དེ། ར་བ་ཡིན་ན་ལམ་པའི་ཕང་སི་བ་ཡ་ལེ། ཏྲི་ལེ་སང་དེ་ཡང་ད་རེ་ཀལ་ཏ་ར་ཀལ་ཏང་དེ་ཅག་ཐོན་དར་ཐོན་དར། ཡང་ཏ་ར་རྙིང་པ་མ་ནོག་ཐོན་དར་ཁ་ར་ཞིམ་པོ་ཏང་སེ་ཤེལ་ཁ་ར་ཏང་སེ་ཀུ་རམ་ཏང་སེ་མ་ན་ཞིམ་པོ་ཅོས་སེ་ཁོང་དོན་ཆ་ལ་ཨ་ལེ། དེ་ཏང་ཆ་ཞིམ་ན་ཞིམ་པོ་ཅོས་ཏང་གོས་ས་ནོག་ཁ་ར་ཀུ་རམ་ཏང་སེ་ཡ་རེ། ཞིམ་པོ་ཅོས་དོན་པ་ལ་ཁོང་སྡིག་པ་ས། སྡིག་པ་ད་མེད་ཀྱག་རང་ལ་ཞིག་ནོག་པ་ད་ཡིན་ནང་ཁོང་ཏང་ད་པི་ཞིག་ཏང་ན་ཡང་འོ་ཏི་བི་ཡུལ་ལ་མི་གུན་ན་རྩི་བ་ཅོ་རུག་སམ་ཁན་ཅིག་ཐུག་ན་ཁོ་ཚང་ཡ་ཇུ་དེ་ནི་ད། ཐོ་རེ་ཞག་ཁ་ཅན་འདི་ག་ནང་ཐར་ཆ་ལ་ཀག་སྤོ་ཙོགས་ཆ་མི་ཤ་ཧེ་སམ་སམ་རི་ཚོར་ཆ་རག་ཧེ། བུ་སོགས་ཆ་པིག་ཡ་ཡ་ནི། ཡ་ན་པེ་ཁྱེར་ར་ཧྲ་སྐ་དང་ཟེར་རོ། ད་ཁོང་ནི་མ་ན་སྐྱིན་ཚུ་རོ་བོ་བྲག་པ་རི་ཀོ་ཟག་རུ་འདྲ་ཀོ་ཟག་ཤར་པོ་ཡ། ཏོང་ཏོང་མ་ན། ཨ་དུ་སག་ཅིག་ ཡ་ལེ་དེ་ནི་ངེ་ཅག་གཟིགས་ས་མཛད། སབ་སི་ཀ་རབ་མཛད་ཤེར་མཛད་ཡ་ལེ། ཡིན་ནོ་བུ་ཏྲི་ད་དུ་གྲུབ་ཆ་ན་ཅི་ཆ་ཆེ་ཟེར་ནོག་ཟེར་ན་དུ་གྲུབ་ཆ་ན་དེ་ཤང་ལ་དོང་ཟེར་སེ་ཀ་ཙ་པིག་ཤི་དྲག་ཆེ་ཀྱོག་ཨེག་སོ་ཀ་ཤི་དྲག་ཆེ་ཆག་ཆེ་ཀྱོག་ཡ་དོ་ནེ་མེད་དེ་ནེ་དེ་ན་ད་ཡང་ཕོ་ལོང་ཏྲ་ཏོ་རེ་ཡོད་ན་ཡོད་འགྲོ། མི་ནུག་མ་ནི་མི་ཟེར་ཡ་ལེ། ཁྲི་ཀེ་ད་ས་ཕོ་ལོང་སྐྱོད་པིན་ད་ཉམ་པོ་དེ་ནེ་མ་ན་ང་མཇལ་དར་ཁ་ཆ་པོ་ཐབས་ཤིག་ཐུམ་ཉི་ཤེས་ཆག་སམ་མ་སྐྱོད་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཁོང་ནམ་སྐྱོད་པ་ཏི་ཆ་མུ་ཡ་ལེ། ད་ག་ཁོང་ཡོང་བ་བསྟན་པས། ད་ཁོང་མུ་ཏིན་ཐག་པ་ནོག་སྐེད་པ་ཏག་སེ་དུ་ལོག་ལེགས་ཡ་ལེ། དུ་ཀུན་ཏག་སེ་རི་སྐྱིད་ནོག་ཕོ་མོན་འཇིགས་པ། ཧུ་ཧུ་ཡ་ལེ། ཡ་ཐེམ་ཅི་ན་ང་ཟིགས་བུ་ལ་ཕུ་ལེད་པཊ་ཨ་ད་པཊ་པོ་ཡ་ལེ། པཊ་ 1 པོ་ཡིན་ན་ག་ན་ཁ་ཐུམ་ཆེན་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ་ཚང་མ་ལ་དག་ས་དེ་ནེ་ང་གྲུབ་མིན་ན་ཤང་ལ་དོང་ཟེར་ས་ཐུར་ལ་སྟར་ཆུང་ཟེར་ན་ཐུར་ལ་དེ་ནེ་འབྲག་ལམ་ཟེར་ས་བུ་ཏི་ལེ་ས་ཟེར་ས་ལེབ་སེ་ཡོད། དེ་ནེ་ཡ་ཇ་བི་ཌིའོ་ཟིག་ཟིག་གུ་རོ་དེ་དེ་ཀ་ལམ་ཆེན་ནི་ནོག་དེ་དྲག་པོ་ཆ་ཆེ་ལ་ཡོང་མང་པོ་གོར་ཆེན་ནོག། དེ་ནེ་དེ་རིང་ང་ཅག་མདང་ང་ཅག་ལེབ། དེ་ནེ་ལེ་ནང་སྤིན། སི་མེན་ཁྱོང་སྤིན་སི་མེན་ཧ་ལི་པེད་གོ་རོན་ཅོ་ལ། དེ་ནེ་རྗེ་ག་རི་ཏེམ་པར་ཡང་སི་མེན་ཁྱོང་སོང་ཡ་ལེ། དེ་སོང་པ་དང་ཚར་ན་མ་ཐར་དག་ས་ཆུ་ཚ་པིག་ཏིན་སམ་དེ་ལམ་པོ་སྐབས་ཐོག་ཕི་ང་ཅག་ཡོག་པ་ན་ལམ་ཡོད་པིན། དེ་དང་དེ་ལམ་སག་ཞིག་སུ་ཡ་ལེ། དེ་ཆུ་མང་པོ་པིལ་ལི་དྲག་པོ་ཆད་མ་ཚར་པ་སང་ན། དེ་ནེ་ཡུ་རུ་ཆུ་ཆ་མག་ས་པོ་དོན་རོག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཡི་ལམ་པོ་དག་ས་ཏིམ་པི་རི་སྐབས་ཐོག་དེ་ཡག་སྟོན་ཆོག་གམ་དོན་རོག། དེ་དག་ས་ཡི་ག་ན་ལམ་ཆུན་ཐོག་མ་དེ་ཆུ་མ་ན་ཡིན་ན་ཟིང་སོ་ལ་ཁྱིལ་ལུག་ཡ་ལེ། ཨ་དྲག་ཆད་པ་སང་ན་ཡ་ལེ། ད་དྲག་དྲག་ཆད་གོ་ག་རི་ཁྱོང་གོ་ག་རི་ཁྱོང་སེ་ལམ་མེད། དེ་ནེ་ཆུ་ཡི་ཟ་ཁྱིལ་པ་སང་ན། དེ་ནེ་ད་རེ་ཁ་ཐོག་ཧ་རམ་ཆུ་ཚོད་ 7 པ་ཞིག་ག་དེ་ལམ་ཆེན་ནི་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཨི་མི་ཤིན་དུ་སུའི་ནོག་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ་དག་ས་ལི་པེད་གོ་རོན་ཅོ་ལ་སྤོན་སོ་རི་ཁ་ཚེ་པ་རྒྱ་མཚོ་ཨ་ཅང་དུ་ས་བི་ ཨ་ཟུག་ནོག་ཡ་ལེ། ཅི་ལོ་མི་ཤིན་ཏི་པ་ནེ་ཡོ་ཏི་པར་པོ་བོར་ཡོད། དེ་ནེ་གེ་དག་ས་ལམ་ཆེན་ནི་ཡ་ལེ། ས་ཏོང་པ་ན་ད་ག་ཏྲ་ཅིག་ཙམ་ཆ་ཀི་ཆེ་བ་ཡ་ལེ། དེ་ཡུ་ཅོ་སེ་དག་ས་ཡི་གེ་སེག་སེ་ཅི་ཤ་ན་ང་ཅ་དེ་ན་བིང་ཆ་ཀུ་ཤི་ཅོད། དེ་མེ་དང་ཕི་ཏོ་དེ་ན་ཇུ་ག་རི་མ་པུ་ར་ཆོན་ནུ་བུ་ཡ་ལེ། དེ་ཨ་ཆུ་ཡོང་ས་ཁོ་རང་པོ་ཁ་ཟི་ལམ་པོ་དེ་ན་བིང་དེ་དག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་དག་ས་ཨ་དྲག་པོ་ཆ་སྤ་མལ་བ་དེ་གེ་གང་པ་སང་ན། དེ་ནེ་ཆུ་དེ་བ་གྱུར་པ་སང་ན། དེ་ནེ་ལམ་ཞིག་གི་དེ་ནེ་ཅ་བ་ལམ་རིག་ཞིག་ཡང་འགྲུབ་བི་ནུག་ལམ། ལམ་མང་བར་བར་ཡའོ་ཟུག་ཡ་ལེ་ཟུག་ཤིག་ཆ་རུག། དེ་ནེ་རེ་ཕི་ཡ་བི་ཌིའོ་གཟིགས་ཁན་ཚང་མ་ཡི་ཇ་སབ་སི་ཀ་རབ་ཛད་ཤེར་ཛད། དེ་ནེ་ཅིག་གེ་ལ་ཁུན་ལ་ཆག་ལ་ག་ཟུག་ཤིག་ཛད་དུག། ཡ་ལེ་དེ་ནེ་ཧ་ལི་པེད་གོ་རོན་ཅོ་ཅེ་ལ་ཡི་ག་ནེ་དག་ས་ཡིན་ན་མི་ཤིན་ཁྱེར་ཆ་ནོག། མི་ཤིན་ནི་ལམ་ JCB ན་ལམ་ཆེན་ནི་ནོག། ཡ་ལ་ཕོ་གོན་ཚང་ཀ་བུ་ཏར་ན་ལ་ཟེར་ནོག། དེ་ནེ་ཡུ་ཚང་མ་སན་མ་ཡི་ཇ་ཟུག་པུར་དེ་ཅག་ན་ཆུ་ཉུང་ཉུང་པིན། དག་ས་ཆུ་མང་པོ་སོང་པ་ག་རི་དེ་ཡང་ནུབ་དུག། ལྡེམ་ལྡེམ་སོང་ཆུ་ཁྱིལ་པ་སང་དག་ས་ཡི་ག་ལམ་ཆེན་ནི་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་སྔ་ཏོག་ཆུ་ཚོད་ 7 པ་ཙམ་ཞིག་ག་དེ་གེ་ལ་ཆོན་ལུང་ཅོ་མ་ཚར་པ་ནོག། དག་ས་ཆུ་ཁྱིལ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་དེ་ག་གྲུབ་ན་དེ་ག་ནེ་ཡོང་ཅེས། ངེ་ཏང་ཡང་ཨི་རི་ཏང་སྤིན་ཡོག་པོ་ཅོ་སང་ཡི་ག་ན་མི་རི་དུག་སུ་ཨ། འོ་དེ་ག་ཁ་ཏང་ཅད་ཁྱོང་ན་དེ་ནེ་ཡི་ག་མ་ལྟི་པར་པོ་ཅད་དེ་ག་ཡོག་པོ་ཆུ་མ་ཞུགས་ས་ཟེར་སྤིན། དེ་ནེ་ཐུག་ན་ཅིག་གི་ཡང་ཁོང་ཨོ་པ་རེ་ཊར་ཀྱག་ག་ཅང་སམ་པེ་ལི་ཨོ་པ་རེ་ཊར་ལམ་ཅོ་ཁན་ཅིག་མི་ཤིན་ཅོ་ཁན་དེ་ཁོང་རུ་ཀེ་ཤི་ཅོ་ཁན་ཁོང་ཐུགས་སྣང་མ་ཨི་ཇ་ཛད་མ་བཏང་ཞག་ལེ། ཨི་ཇ་ཛད་མ་ལབ་ཁོང་ག་ས་ལ་མ་བཏང་ཞག་ལེ། དེ་ག་ལམ་ཆད་ན་ལམ་ཕྲ་མོ་ཆ་ཆ་ནོག་ཟེར་དུག་ཡ་ལེ། དེ་བོ་ལམ་ཕྲ་མོ་ཆ་ཆ་ཨིན་ནོག། དེ་ལམ་ཕྲ་མོ་ཆ་ཆ་སྐབས་ཐོབ་ཡ་ལམ་ཅིག་གི་ན་སལ་ན་ཉན་ཆ་དུག་སམ་པ། དེ་ནེ་ཁོང་ཨི་ཇ་ཛད་མ་སལ། དེ་ནེ་ཁོང་དེ་བོ་མི་སལ་ཆ་པ་ཅི་ཨིན་ཟེར་ན་ཁོ་དེ་ལམ་ཕྲ་མོ་ཆ་ད་ལམ་བོ་ཆ་དང་པེ་ཕྲ་མོ་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཐུགས་སྣང་ས་ལང་མ་གོས། ལམ་ཕྲ་མོ་སོང་ཡང་ཕྱོགས་ཤིག་ན་ལམ་གོ་སིན་ཕྱོགས་ཤིག་ན་ལམ་བྲལ་པ་སང་ན། དེ་མི་ནི་ཡ་མི་ཡོད་ཚ་ན་ཁ་གྲངས་ཅེས་ཁྱོངས་ས་ན་ཡི་གེ་ལམ་བོ་མ་ལྟི་པར་པོ་ཆེར་བའི་ཚང་མ་འགྲུལ་ཆེས་པའི་སྐབས་ཐོབ་ཡ་ལེ། དེ་ལམ་བོ་ཕྲ་མོ་ཆོད་པ་སང་ན་ཁོང་སྣང་བ་མ་སལ། དེ་ནི་མང་པོའི་ཞུ་བ་མེད་ཡ་ལེ། དེ་ཡོག་པོ་ལམ་ཅོན་ད་དེག་ས་ཡུ། ཞག་མ་གཉིས་ཚུན་ན་གསུམ་ཚུན་ན་ཟེར་ཆས་པོ་མི་ནི་ཡང་ཡུན་རིང་པོ་ཞིག་འཚོ་ཤི་ཅེས་མ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཡི་ཟ་ཅི་མི་ནི་ཡུ་རུ་ཀེ་ཞུ་བ་མེད་དེ་དེ་ནེ་ཡི་ཟ་ཐུགས་སྣང་ས་ལི་རུ་དག་ས་ལི་པེད་གོ་རོ་ནི་ག་ལམ། དེ་ནེ་སི་མེན་ཁྱེར་རེ་ནོག་བ་ཇི་རི་ཁྱེར་ཆ་ནོག། དེ་ནེ་སི་རི་ཡ་སི་མེན་མང་པོ་ཡོད་ནོག། དེ་ཆ་ལག་པོ་སི་ཁྱེར་ཆ་ནོག་ས་ཡི་ལམ་པོ་ཚང་མ་ན་ཅོན་ནང་ནོག་ཡ་ལེ། ད་དེ་གོ་ནེར་མ་ནེར་པ་བིང་ཐུབ་ན་འཇོག་ཡ་ལེ། དེ་མེན་ན་མ་ཞིག་སྤ་གོ་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ་དེ་ནེ་ཁོང་ཡི་ཟ་མི་ཀ་ལ་བར་དུ་ལམ་འདི་ག་ཅོན་ཙང་དེ་ནེ་ཧ་ལི་པེད་གོ་རོན་ན་སི་མེན་སྐྱ་ལེན་ས་ལ་རྒྱ་ཚང་ས་ཚང་ཅ་ལག་ཀུན་སྐྱེ་ནི་ནོག་སོ་རི། དེ་ཁ་རིག་སི་ཡ་མེག་ད་ཡང་ཆུ་ཏ་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཆུ་ཡེ་ན་རིང་རིང་སོང་པ་སང་ད་ཆུ་ཉན་ན་འོང་སྤ་ཚ་པིག་ཅལ་ན་ཟེར་ཡ་ལེ། ད་ད་ཆེ་ན་བེན་ཅི་པ་ད་གར་ཅལ་ན་ནི་ཐུགས་རྗེ་ཟེར་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེན་མོ་ཆ་ཆ་དུག་ཡ་ལེ། འོང་སྤ་ཅལ་ན་ཚ་པིག་ཤི་ཡང་ཡུན་རིང་ཡང་ཚོ་ཆ་དུག། ཡ་ད་དེ་ག་ནོ་ཨོ་པ་རེ་ཊར་ལ་ང་རུ་ཀེ་ཤི་ཅོད་ཉན་ན་དེ་ཆུ་ཨ་ངོས་པ་ན་ཅལ་ན་ཚ་པིག་ཤི་དི་ཆུ་དེ་ཡང་རིང་ནི་ཡང་མ་འཁྱིལ་པར་དེ་ནི་སྐབས་ཐོབ་ཡ། ཡང་ང་ཟུག་ཞིག་ཆག་ཡུན་རིང་མོ་རིག་ཚ་པིག་ཚོ་ཆ་ཞིག་སྐབས་ཤིག་ཆེ་ན་བསམ་བསམ་ནི་ཚོར་ར་རག། ཨ་ཡ་ཐར་ཆེན་མིན་ཡ་ཚུགས་ཐ་རེ། ཡ་དང་ཨི་ལྕང་མ་དུག་པ་ལེ། ཨ་ལྕང་མའི་ཁ་ཐོག་ཨ་ལེ་ཀི་ལྕང་མའི་ཕོ་ལོང་ཅིག་པོ་ལ་འོ་ཕོ་ལོང་པི་ཀ་ཆུ་ལེབ་དུག། དེ་རིང་ང་ཆུ་སྐམ་སོང་སོ་ཡ་ལེ། དེ་ནི་བི་ཌིའོ་ཡི་ཀ་ན་ཅིག་ས་དག་ས་མི་ཡོད་ཚེ་ཀ་ན་ལ་དེར་ཁོང་དུག་སེ་ཨ་ཀ་དུག་པ་འདྲེ་བེར་ཁོང་དུག་སེ་ནོག། དེ་འོ་དེ་ཡ་ལམ་ཆོད་སེ་དུག་ཀ་སེ་ཨི་ཟུག་པི་ཡ་ཁྱོང་ན། དེ་ནི་ཀ་ལམ་བོ་དེ་མོ་ཆ་དུག་པ། དེ་ནི་ཁོང་ཚོ་ཐུགས་སྣང་ཅིག་མ་སལ་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་དེ་ནི་ཡང་ནོར་བ་འཁྲུལ་པ་ན་ང་དགོངས་པ་ཇུ་ལེ།